Kwōjeḷā ta? Sister ro. Kwōjeḷā ñe ḷeṇe ej lukkuun kwaḷọk an kile nōṃba ñan kwe. Jab ṃani background e bwe keroro je bwe play game eo. Kwōjeḷā ñe ḷeṇe ej kwaḷọk kile nōṃba ñan kwe. Kwōjeḷā ta kwōn kōṃṃane? Kwōjeḷā kwōn ta? Kwōn kajju. Pack your thing. Kōta, never mind thing. Kajju ta. Kwōjeḷā. Sneaky, sneaky. There, you get there, your destination. Right? Anyway, lady. Kwōjeḷā ta ñan kōnnaan kake. Kwōjeḷā ñe rejjab kwe ak kōnnaan kwe. Ba ḷọk ñan er, ma kwōn jab kain ṇe, kwōn jab kain ṇe, kwōn jab. Ma rejjab roñjake. Tale jān er. Kwōn rej lọk ṃōk kab eo. Ekar bwe jaka bele wōt. Dang. Ak kwōjeḷā kwe. Kwōmeḷeḷe. Kwōmeḷeḷe. Kwe kōrā, kwe likatu. Jeḷā jete ñan ta. Aḷ eo arro raṇe ba ñan koṃi. Koṃi jej pet, ijeḷā ke koṃij kōṃṃan aō kein. Ak koṃ jab jejjet ñan liṃaraṇ in. Bwe kwōjeḷā ñan liṃaraṇ in rej jutak jān tōre eo im etal jān ippemi. I'm sorry. Kwōnaaj pād ilo. I'm sorry. Kwōjeḷā kōrā ke jeḷā jete ñan pād. Kwōjeḷā lale. Yo, what's going on here? We got Yeah. Get it, sis. Get it. Get there where you need to get. Come on. Ak kwōjeḷā ta. Ḷōṃarere. Kick. Yo, we gotta get B. Like, come on. Come on, call the limar ni peleni. And then, brother, aṃ ṃan kōn ṇe. Lo jidik text. Lo eo akwōj tale. Lo jidik text. Lo eo akwōj tale. Wōn eo kwōj text ippān? Meñe ba, ejjeḷọk aṃ clue. Wōn eo eṇ text ippān? Ña rej ba ñan uncle eo an brother. Jān jete ṇe an jinen ejjemen. Really? Wake up, jeḷā kajjien ḷeṇe ippemi ṇe. Kwakwōj bōk meḷeḷe ṃokta jān ami lo, okay? Ṃokta jān ami lo, jim nukun. Why they mean? Come on, guys. Love you guys.